Self help group rao TRLM ni dol khalai mi brang tini yo. Tao khe brang meeting khelai pai tong mi. Bye, nini. Ada ta. Aku kaham khe khe nai, tu ro kar nai. Japa saya papa chok ma tui de. 7 mane room ni ya. Erpore 7 number, 7 number mane room ni ya. Mane room ni ya. Mane room ni ya. Di, ta si ko di. Anu no, ta si ko mane kagos roi ro si. Nini rimai yo. Nini ri yo, khe ang bo ra, dogoi ro. যেমনে সই দাও, এমনে সই দাও। Nini phan le change khai mano. O kagos le change khai mai ya no. Nini ri di ko kroi, biang thangnai ba na. Oro si ma khai thangnai ba. Oro si samung ma khainai kha, joto. Ham phano, ham ya phano, omo oro si ma. Akhari no. Na. Kunu jaga thangna nang ya. Nung samung khlai na, muchung khai khlai mano. Srini. Baspara. Baspara. Nini bumung khai? Momorani Tripura. Momorani Tripura. Aadhaar card. Bisala da bumung gese. Bo khe signature ri mi. Jang khe master. Koilang ma toi kha ni. Sat. Koilang ma toi sitin sang ni khe kha ni. Jang pho che hat khe keha master. Borok khe pa participant brang ni dol. Bo SHG group khe tini se first time khadroi. SHG ni mung khe Karasmai SHG ha o. 7 number khe jani, 8 number. Bottola Panchayat ha phai o. Bo SHG group khe ma nailai di. Akhe bo nai ye training pho nungmai o. Boro wo bangma facility pho tongo, broi rok ni baoh panda wo keha insurance bo ni under wo tongo. Akhe boro wo loan system khe pho maiphi o, 6 month nokha tal do, yago six, aphuh wo loan system rok tongo. Keha sachouh khe se sapta wo waiha khe brang meeting achouhlai o, sapta wo waiha rang pho joma ri o. Khau kholmching yo khe brang raisa lai o. Rang joma ri ya naima khe bo bausa wo. Bo bausa wo. Boro dada ye chabi rok pho boro bre ye. Bo document khe block wo thang nai. Ang khe ong nai. Abo ye. Bo dei ma rao le chung khe ni nang o, samung kaham sei. Joto rang bo ye. Jang khe phathar bai scenery sa laphi gra na nouh rao. Nai di.